चली बहिनी हाली हाली, कहूँ गोबर नाहीं माँगे मिलत है। अपने गाय भैंस रहत है तो चाहे जतिक गोबर हमरे रहत रहा, सबका दइ दियत हन। हमें दूसरे गाँव आवेक परा गोबर लिए। हे बहिनी, सब जनी गोबरे नाहीं देतीन, बताओ। भगवान के पूजा पाठ में मनई कहत है ई, अपने हुवे तो दइ दिएक चाही। वह लेव, गाय गोबर तीन सबके जुअरे आवत है, बताओ। चलो हाली हाली चली, पता नै ललका दखिना कुछ तर तैयारी किहे हइन कि नाहीं, कि बैठी हमीक लखत हीन। ये देखत नाहीं जीजी, देखो हमार जिम्मी छू वाली सड़िया, ऑनलाइन मंगाएन, ऑनलाइन। अबे देखो मोटका जीजी इहे पूछिहैं, जैसे हमार सड़िया देखी तैसे पूछिहैं, ई कहाँ से मंगाए हुआ? आजकल वाला ट्रेंडिंग में है, इंस्टा पर जहाँ देखो तहाँ जिम्मी छू वाली साड़ी देखाए परत है। हाँ, यही मारे जिम्मी छू मंगाए लिहेन इंस्टा से। पूरा 4000 रुपया क हुवे, 4000 रुपया लाग है। सोचेन दिवाली पर पहिने का, पर का करी, अइबे नाइ किहेस कुरियरवा, तो हमरे गोवर्धन पूजा, हम कहेन लावा आज पहिन डारी। हाँ ललका, बहुत सुंदर साड़ी है, जिम्मू छू। हमहू का पैसा होई तो हमहू जिम्मू छू लियब, जानियो कि नाहीं? अरे दीदी, जिम्मू छू नाहीं, जिम्मी छू, जिम्मी छू साड़ी। आजकल निकरा है, ट्रेंडिंग मा है ई सड़िया। हे, तोहरे दू जनी का करत हियो? अबहिन कौनो काम काज नाई कियो? बताओ, पूजा करे के देर होत है कि नाई? हम गोबर लावे गए रहन, दूनो जनी का सौंप के गए रहन कि काम कै लिहू। हे जीजी, कौन काम है? सैते कहू रहा, सबेरे में सैत दिहन, जैसे तू गए हो तैसे गोबरा लेके आएन है चुगलहा चाची के हियाँ से, और पूरा सैत दिहन मुहारा दुआरा। अब जब तू गोबरा लइके अइबू तबे ना बनइबू, तबे तो काम रहा। तो यही मारे शांति मारे बैठी रहन, आपन नउकी साड़ी वाड़ी पहिन के तैयार होइ गएन है। हाँ हाँ जीजी, हमहू गयन गाय भैंसी का कोयर भूसा कइ आएन है, और घर मा खाना वाना बनाए लिहन है। इहे तुहैं अगोरत रहन, हाथ गोड़ धोए के इहे अबहिन आएन है, नादा हौदी कई के। मनई कहत है ना कि कौनो पूजा पाठ बर त्योहार रहाई, तो ओह दिन गारी नाहीं दिए के चाही। नाहीं अब तोहरे लोग का हम जवन जवन गारी बीनी बीनी देतन कि का बताई, काने किरवा झर जात। भतरा काटो लोग। धरो, अब गोबरा उतरबू कि बोलावे परी चार गाँव का मनई गोबरा उतारे? कपरवा हमार फाटा जात है। अरे हाँ हाँ जीजी, आयन। बड़ा गरू है जीजी। धर दिहन जीजी, अब बतावा का करी? लाओ बाल्टा, पानी गोबरम डारो, अका मीजो, महीन करो, ऐ सैतो, कुल बनाओ जौन कुल बनावा जात है। जाइत हम गैया लइके आइत है, ई बाँध दीत है। अरे जीजी, गैया काहे लइके आई बँधबू? अरे आज गोवर्धन पूजा है, तोरे अकिल नाई है कि बस ये सज धज के खड़ी होइ गयो है डंडा निहाई, फरंगा पहिने। कौन साड़ी तू मंगाए के पहिने हो? तब से हम सोचते रहन कि जीजी काहे ना हमरे साड़ी के बारे में पूछिन। अब बताए बिना हम एकदम परेशान रहन। हे जीजी, ई साड़ी के नाम है जिम्मी छू साड़ी। जानियो कि ना, इंस्टा से ऑनलाइन मंगायन है। बहुत सुंदर साड़ी है हमार। अच्छी लागत है ना? 4000 रुपया के हुवे। सलोनी के पापा पैसा लगाए रहे तो वही के लिहेन है। हाँ, जैसे फकाना देखात है, 4000 रुपया के सड़िया ना देखात है। जाइत हम गाय लाए। ललका दखिनहा, ये कुल बनाए बनाए के रेडी राखियो, नाहीं देखियो, बरहो मंडवा तार फार देब वही लागे। हाँ हाँ जीजी, जाओ, हम कुल करे दीत हैं। भतार काटो नहीं के जिम्मी छू पहिनी है, ये अपना जैसे छू मंतर देखात हैं, जिम्मी छू पहिन के घूमी है। मुँह यस मुँह हुआ तो पता नहीं का का पहिन पहिन घूमतीन। देखी, देखी ना जीजी, बड़की जीजी हमार सड़िया देख के जरी गइन, तबे कुछ मुँह से बोली नहीं निकरा उनके। हे बहिनी, तू आपन साड़ी देखाओ। अब्बे जीजी अइहें, हम कमवा ना करे रहब, हमें बोलिहें, हमें बाते म न बझाओ। सबका तो ये साड़ी देखावे का, हमें तो ये कमवा करे का ना। लागत है दखिनहौ जीजी जरी गईन का। हमार सड़िया देख के सब जरी जाती ना, हमें बहुत मजा आवत है। यही खड़ी रहब, खड़ी हम। हमरी जान तो कुल सेट कइ दिहेन, अब जीजी आवें देखें, कमी बेसी होई तो बतइबे करिहें। वाह दखिनहा, एक्को चीज तू अबकी भुलानी नाहीं कि हमें बताओ परे, बहुत बढ़िया काम की हो। अब चलो हाली से बैठा जाए, पूजा पाठ शुरू करा जाए। बोलो गोवर्धन महाराज की जय। आवा ललका, तुहू बैठ जावा कि खड़िन रहबू? ये जीजी, तू लोग तनी ना बैठ के पूजा करो, हम एह साड़ी मा बैठ ना पाएब, हम खड़िन रहब वैसे ही। सड़िया बैठे भी तो सुकुड़ जाई। भवानी परे जाए तोहरे साड़ी पर, खड़ी ना रहती हूँ। चल दखिना, पूजा करा जाए, अगरबत्ती देखाओ। आज गोवर्धन पूजा। चल कर पूजा ना काम कोई दूजा, अन्नकूट प्रभु को चढ़ाऊंगी आज गोवर्धन पूजा, मंगले सुमंगले में गाऊंगी आज गोवर्धन पूजा, मंगले सुमंगले मनाऊंगी आज गोवर्धन पूजा। इंद्र वरुण अंगनी सब हित हैं, गैया का श्रृंगार सहित है। रोली चावल दूध बताशे, रोली चावल दूध बताशे, कृष्णा को दीपक जलाऊंगी आज गोवर्धन पूजा, मंगले सुमंगले में गाऊंगी आज गोवर्धन पूजा। गोबर से गोवर्धन बना के, गैया के पौआ का तिलक लगा के, धूप दीप ने देव चढ़ा के, पंचामृत का भोग लगा के, मंत्र सहित आरती दिखाऊंगी आज गोवर्धन पूजा, मंगले सुमंगले मनाऊंगी आज गोवर्धन पूजा।